Alkaasi diikey kul nda zunubu teekey man Isa ka haŋajer a se. Fariziyeŋey nda Citaaboo baykey ŋuunu-ŋuunu ka nee: «Woo, zunubu teekey no a g'i barraku, koyne mo, a ga ŋaa i bande.» Amma Isa na filla yaasayantaa woo filla i se ka nee: «War ra, may ti boraa kaŋ goo nda feeji boŋ 100, de affoo dere i ra, a si 99 naŋ saajoo ra, ka huru woo kaŋ dere cewoo ra, hala nga ma duu a? Nda a duu a, a mma ɲaali k'a fur nga jesey ga. Waati kaŋ a yee hugey do, a ga ciya nga cerey nda nga taalammey se ka nee i se: ‹Wa ɲaali ay bande, zama ay duu ay feejoo kaŋ dere.› Ay g'a har war se, takaa din da ɲaali ga tee beenaa ra zunubante folloku kaŋ tuubi se, ka bisa boro 99 šerrante kaŋ si too tuubiyan ga. May ti woyoo kaŋ nda a goo nda nzorfu kaaray tamma boŋ 10, de affoo dere, a si fitilla diinandi ka hugoo haabu, k'a fisi henna, hala nga ma duu a? Nda a duu a, a ga ciya nga cere woyey nda nga taalammey se ka nee: ‹Wa ɲaali ay bande, zama ay duu nzorfoo kaŋ dere ya ne.› Takaa din da, ay g'a har war se, ɲaali ga tee Irkoy almalaykey nda cere game, zunubante folloku kaŋ tuubi se.» Isa yee ka nee: «Aru foo kaŋ goo nda izʼaru hinka, ikaccaa nee baaboo se: ‹Baaba, ay noo ay bagaa almanoo ra.› Baaboo na nga almanoo zamna i se. Jirbi kayna banda ga, izʼaru kaccaa na nga bagaa marga ka koy ganda mooro ra. Noo din ra, a na nga almanoo hasara woy nda aru ize fututaray ra. Waatoo kaŋ a na nga almanoo kul ŋaa, heray beeri kaa gandaa din ga, a sintin a ga tilasu. A koy goy gandaa izey affoo se, kaŋ n'a daŋ nga faarey ra, a ma birŋawey kur. A heray hala nongu kaŋ ra a boonay nga ma tuuri izey ŋaa kaŋ birŋawey g'i ŋaa, amma boro kul s'a noo a se. Waati foo, lakkaloo zunbu, a nee nga boŋ se: ‹Ay baaba goykaw boobey ga ŋaa ka kungu, hala jeroo ma cindi. Amma agay ne, ne ra, ay ga buu nda heray. Ay ga tun ka koy ay baaba do, de ay ga nee a se: Baaba, ay na zunubu tee Irkoy jine, ay duu zunubu ni ga. Ay si hima ka ciyandi koyne ni izey ra. Ay himandi ni goykey affoo.› Woo banda ga, a tun, a koy nga baaba do. A goo nongu mooro ra kaŋ baaboo g'a honnay. A hanse ka tamalla a se, a zuru ka gum a ga, k'a naagu nga gandoo ra. Izoo nee a se: ‹Baaba, ay na zunubu tee Irkoy jine, ay duu zunubu ni ga. Ay si hima ka ciyandi koyne ni izey ra.› Amma baaboo nee nga tamey se: ‹Wa cahã ka kate darbawey kul ihennaa, k'a daŋ jindoo ra. War ma korbay daŋ kaboo ra, war ma taami daŋ cewey ra. Wa kate haw-ize naasaa, war m'a wii, ir ma ŋaa, ir ma hooray. Zama ay izoo woo nka buu ka yee ka huna. A nka dere, a yee ka duwandi.› Woo banda ga, i na hooraa sintin. Woo gar kaŋ izʼaru beeroo goo faarey ra. Waatoo kaŋ a ga kaa, kaŋ a man hugoo, a maa hoorawey nda gaaney jindey. A ciya tam foo se k'a hãa haya kaŋ ti woo. Tamoo nee a se: ‹Ni armaa ka yee kate. Ni baaba na haw-ize naasaa wii, zama a duu a, a goo gaaham baani ra.› Beeroo futu, de a mana baa nga ma huru. Baaboo fatta k'a suurandi. A na nga baaba zaabi ka nee: ‹Nga ne, jiiri marje kaŋ ay goo ni cire, ya na bay ka ni yaamarey affoo hoo, amma mana bay k'ay noo wala hancin-ize foo, hala agay nd'ay cerey ma hooray. Amma kaŋ ni izoo woo kaa, kaŋ na ni almanoo hasara woy kuurey bande, nga n'na haw-ize naasaa wii a se.› Baaboo nee a se: ‹Ay izoo, ni, waati kul n'goo ay bande. Haya kul kaŋ goo ay maaɲoo ga man'ti kala ni wane. A nka tilasu ir ma hooray ka ɲaali, zama ni armaa woo nka buu ka huna. A nka dere, ka duu ka duwandi.›»